Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Deerɗiraaɓe, en ɗon mari ɗerewol tilimngol dow sabbuura Annahdatul Ilmiya, en ngiɗi en fassitira ngol be Fulfulde, ngam ɗuuɗɓe nder deerɗiraaɓe meeɗen mbotitoro be maagol, nasti maagol. Tuwuffiya al-katibul Kuwaitiyu Abdullahi Al-Jarullahi rahimahullah. Bindoowo, ɗuuɗa-windukiijo goɗɗo Kuwait, bindoowo defte Galli fittooɗo, o ɗon winda kuuje ɗuuɗɗe ni, kan innde maako Abdullahi. Ɓe ɗon mbi'a mo bo Al-Jarullahi fuu, mo Joomiraawo hinni, sahibu maqalatin, kanko wi'ete joomu bi'ol ngol nanata ngol ɗo. O wi'i, inda mawti lan aqlaq. O wi'i, min ɗo mi hulataa wakkati maayugo am. To mi ɗon maaya ɗo, walaa ko mi hulata. Wa lan ahtam bi jasadil bali. E nden bo, mi himmiɗinortaako be ɓandu am hiindu. No mi waɗi fuu ɓandu am ɗo, to ndu wallinaama nder qabriire, ndu wartan ɗum huunde meere, ndu wartan ɗum leddi. Ngam maajum mi faalataako ɓandu am. To mi ɗon maaya, mi hultortaa, e nden bo mi suklortaako ɓandu am. Fa ikhwani minal muslimina sayaqumuna bil lazim. Deerɗiraaɓe am ɓe mi maayi mi acci ɗum'en, laatiiɓe julɓe ɗo, kamɓe on tammi daraago waɗa ko laati gaɗeteeɗum fuu. Maayi man, kanjum woni, yujarridunani min malabisi. Aran kam ɓe mballina mi, ɓe ɓorta mi limse am ɗe mi ɓornino. Yaghsilunani, ɓe ngiiwa yam bo ngiiwam mayɗo. Yukaffinunani, ɓe koosa kasa, ɓe kasna yam, ɓe ɗaɓɓita leppol daneewol, ɓe ngara ɓe saawa yam be maagol. Yukhrijunani min bayti, ɓe ngurtina yam suudu am ndu mi wo''ini, mi fawni, mi welni, ɓe njaara mi qabriire. Yazhabu bi li maskanil jadid, ɓe njaara mi haa jooɗorde am hesere. Kayre wi'ete ɗume? Kayre wi'ete al-qabru. Wa saya'ti al-kathiruna li tashyi'i janazati. Ɗuuɗɓe nder soobiraaɓe e yiɗiraaɓe e himɓe non tammi wargo ɗofta jana'ija am ɗo. Bal sayulghi al-kathiru minhum a'malahu. Sey kay ma ɗuuɗɓe nder deerɗiraaɓe, soobiraaɓe accan kuuɗe mum'en nyaloomaare mayde am. Ɓe njahataa kuuɗe maɓɓe ngam ɓe ngara ɓe sukloro be am, nde mi maayi ɗo, ɓe mballa himɓe am sunaago. Wa mawa'idahum, ɗuuɗɓe bo sakkinan iinaaji muuɗum'en, e programme-ji muuɗum'en mbonnoto. Yawwa, li ajli dafni, ngam irugo yam. Wa qad yakunu al-kathiru minhum lam yufakkir fi nasihati yawman minal ayyam. Amma bo a tawan ɗuuɗɓe nder maɓɓe meeɗaayi ni numugo nasiha kuuje am ɗi mi waɗata. Meeɗaayi faltaago ɗi ma. Ashya'i sayatimmu takhallusu minha. Kuuje am ɗe mi mooɓi, mi acci. Neeɓataa sam, ɓe sankitan ɗe. Ɓe soɓito haa maaje ɗe fuu. Mafatihi, kutubi, haqibati, ahdhiyati, malabisi wa hakadha. Kileeji am ɗi mi mofti dongal man mi ɗon jogi ɗo, ɗo kile chambre am, ɗo kile salon, ɗo kile magasin, ɗo kile kaza ɗo. Defte am ɗe mi windi e ɗe mi soodi mi waddi. Poosa am je mi jogoto haa mi yahata fuu mi ɗon jogi. Paɗe am mi faɗoto, limse am mi ɓornoto. Ɗum fuu maajum hande naa jey am. Himɓe am ngara koosa ɗum, senda ɗum, mara ɗum, ko sakka ɗum. Wa in kanu ahli muwaffaqina fa sawfa yatasaddaquna biha li tanfa'ani. To himɓe am man ɓe laatake ɓe fondaaɓe be sawaba, ko bo himɓe am ɗo to ɓe laatake ɓe potti, ɓe ngaɗana yam ɗum sadaka, foti ɓe ngaɗana yam ɗum sadaka ngam nafa yam. Ngam min kam wakkati man kam, jooɗaago maajum naa kanjum wi'ete haaje am. Mi heɓani ɓe ngaɗana yam ɗum sadaka. Ta'akkadu bi anna dunya lam tahzan alayya wa lam tatawaqqaf harakatul alami, wal iqtisadu sayastamir, wa wazifati saya'ti ghayri li yaquma biha, wa amwali satadhhabu halalan lil waratha. Baynama ana alladhi sa'uhasabu alayha, al-qalilu wal-kathiru, an-naqiru wal-qitmir. To ngam maajum, deerɗiraaɓe, mi yiɗi paamon boɗɗum. Annde duniyaaru ndu ndu ngiɗɗon, ndu ngi'oton ɗon yaha bano yahirta ɗo bo, ngam mi maayi min o, ndu sunataako dow am. E koo moye bo maayi nder duniyaaru ɗo, duniyaaru sunataako darna haraka muuɗum ngam maako. Duniya darnataa harakaaji muuɗum ngam goɗɗo maayi no o yotti fuu. Président maayi nder leddi ndi, ministre'en maayi, moodiɓɓe mawɓe maayi, lamlamɓe gargajiya maayi, filooɓe mawɓe maayi, filooɓe mawɓe maayi, e ko nandi be maajum. Haraka duniya ɗo ɗon yahira ba yahirta ɗo, nonnon Allah waɗiri ɗum. Wal iqtisadu sayastamir. Filuuji ɗo ɗon pila ba pilirte, yahooɓe lesɗe ngaddoya kuujeeji ɗon njaha ngadda, ɗum darataako. Wa wazifati saya'ti ghayri li yaquma biha. Kuugal am ngal mi huwayno, ɓe koosa goɗɗo tan ɓe ngadda haa maagal, jooɗo huwa ko mi huwanno ma, min on anndi be ko mi waɗi. Jawle am ɗe ɗo ɗe fuu maaje ɗe laato ɗum jawle ronooɓe yam, naa ɗum jawle am hannde. Ammaa bo, min on no wi'ete mooɓuɗo ɗe, min on bo Allah horsititto dow maaje. Ndaa hannde kam, mi mooɓi jawle kam ɗe ɗuuɗi, ɗe mbaagake, mi maayi. To ni naa ka tii ngeendam am, ko mi acci ɗo walaa ko ɗum nafata yam. Ammaa Allah bo tammi ƴamugo yam no mi mooɓiri ɗum kam. Wakkati man ɓe ɗo ƴamammi no mi mooɓiri ɗum, himɓe en tanaa'en am ronooɓe yam, kanko en bo ɗon mbeltinoro be maajum haa duniyaaru. Al-qalilu wal-kathiru, pamarum be ɗuuɗɗum pat fotan. No huunde famɗiri e no nde foti fuu yawnaare maare, to ni min mooɓino nde, Allah ƴamatam haala maare. Wa inna awwala ma yasqutu minni indal mawti huwa ismi. Annde arandeejum janoojum accayam to mi maayi ɗum innde am. Nyannde ɓii Aadama koo moye to o maayi, innde maako artata sendira be maako. Lidhalika indama amutu sayaquluna anni aynal juththa? To ngam maajum wakkati mi maayi, koo himɓeeji warooɓe suklanoyam may, koo ɓe ngiiwayam, ɓe ƴaman toye ɓanndu maako may woni, innde kam ɓe acci ɗum. Wa lam yunaduni bismi, ɓe ewnataayam be innde am man. Wa indama yuridunas salata alayya sayaquluna ahdirul janaza. Wakkati ɓe timmini yiiwgo am bo to ɓe ngiɗi juulugo yam, sey ɓe mbi'a ngadde janaa'iza may, min juulen ka, innde go yani fahin. Wa lam yunaduni bismi, ɓe ewnataayam be innde am. Wa indama yashra'una bi dafni sayaquluna qarribul mayyita, wa lam yadhkuru ismi. Wakkati ɓe ngaddi yam dow ngaska, sey ɓe mbi'a to ɓattine maayɗo man, ngadde maayɗo man haa ɗo, ɓe inndataa innde am. Lidhalika lam yaghurrani nasabi, wa la qabilati, wa lam yaghurrani mansibi, wa la shuhrati. Ngam maajum min lenyol am estaayi yam, e suudu lenyol am man bo estaayi yam. E nden daraja am ka mi heɓi haa duniya no ka yotti ɗo fuu ka estaayi yam. Lollugo am himɓe duniya fuu anndi yam ɗo, ɗum estaayi yam. Fa ma atfaha hadhihid dunya, wa ma a'zama ma nahnu muqbiluna alayhi. Kayeefa ko famɗini duniyaaru ɗo. Kayeefa ko yawni duniyaaru ndu ɗo. Kayeefa bo ko mawnini huusutugo meeɗen dow maaru. Walaa gooto nder meeɗen ni illa o anndi duniya naa ɗum saare duumotoonde. Duniya ɗon no ɓii Aadama waɗi fuu o jokkataako ndu, o heɓataa no o yiɗi haa maaru. E nden bo kayeefa himɓe pat bo a tawa debbo e gorko, mawɗo e pamaro fuu hannde dow duniya tan huusiti. Fa ya ayyuhal hayyul an, i'lam annal huzna alayka sayakunu ala thalathati anwa'. Yaa an ɓii Aadama geeto jotta mo maayaayi, anndu fa suno dow maaɗa ta maayi laatoto dow geɓe tati. An-nasu alladhina ya'rifunaka sathiyyan sayaquluna miskin. Himɓe annduɓe ma anndal dow dow non, to a maayi sey ɓe mbi'a kay, ayya, Allah yaafo ngel, ngel maayi. Ɓe ɓurataa wiigo nii. Asdiqa'uka sayahzanuna sa'atin wa ayyaman. Soobiraaɓe maaɗa ɓe kuudannoɗa kamɓe ɓe sunoto leerji, koo bo ɓe suno nyalɗomaaje. Thumma ya'uduna ila hadithihim bal wa dahikihim. Ɓaawo ɗon ɓe lorto ɓe ngaɗa ko yewtugo haalaaji maɓɓe ɗi ngewtidannoɗa irin muuɗum be maɓɓe, hatta ma ɓe ngaɗa ko jalugo, ɓe ngejjiti ma. Al-huznul amiqu fil bayti, suno luggungo kam haa saare woni, neeɓoowo. Sayahzanu ahluka usbu'an, usbu'ayni, shahran, shahrayni, aw hatta sana. Himɓe maaɗa, rewɓe ma e ɓikkoy maaɗa, e deerɗiraaɓe e saarooji to ɗon, kamɓe kam ɓe sunoto asaweere, koo bo asaweeje ɗiɗi, koo ɓe suno lewru, koo bo ɓe suno lebbi ɗiɗi, koo bo hatta haa hitaande fuu. Wa ba'daha sayada'unaka fi arshifidh dhikrayat. Ɓaawo ɗon ɓe koose ɓe ngaɗu ma haa ɗereeji ɗi siftorki tan. Haala timmi, a walaa haa duniyaaru. Intahat qissatuka baynan nasi. Hannde kam qissa maaɗa haa caka himɓe, wayne danyano ma ɗo, ɗo ɗum ɓii wayne, wayne jooɗino ɗo, min ngaadi be wayne kaza kam, timmi. Wa bada'at qissatukal haqiqiyya. Qissa maaɗa ka goonga on fuɗɗi. Qissa maaɗa ka fewre timmi hannde nde a acci duniyaaru saare fewre. Qissa maaɗa ka goonga bo fuɗɗi nde a nasti laahira saare goonga. Wa hiyal akhira. Qissa haqiiqinke amay ka laatoto haa laahira. Laqad zala ankal jamalu wal malu was sihhatu wal waladu wa faraqtad dura wal qusura waz zawja. Wa lam yabqa ma'aka illa amaluka wa bada'atil hayatul haqiqiyya. Mbooɗirka maaɗa, hannde seedi be maaɗa, a haɓɓa monterel ɗelko e a laara, telefonyel boongel, limsol kaɓɓitaangol, ƴaggiingol, hannde ɗum timmi. Mbooɗirka maaɗa, a laarto haa daarorgal, a yi'a timmi, ndama ɗum ɓanndu maaɗa ndu marnuɗa, ndu ɗo uppa nder qabriire, a ɗon nyola, gilɗi ɗon nyaama ɓanndu maaɗa. An on man bo wiiteno wayne haa duniyaaru a ɗo waali. Jawdi maaɗa ndi mooftannoɗa hannde a cendiri be maari, kaɓɓe millionji maaɗa, yimɓe maɓɓe a yiɗaano nyaama ndi ma, kamɓe waɗa ko nyaamugo ndi. Nawliiko maaɗa, goɗɗo wara ɓaŋa debbo maaɗa, waɗa ko nyaamugo jawdi maaɗa ndi oroni. Was sihhatu, njamu maaɗa a sendiri be muuɗum, wal walada, ɓikkoy ko a aatanno, a ayna, a jogo, a diwda go hannde a sendiri be maɓɓe. A sendiri bee ci'e booɗɗe ɗe a nyiɓanno e taasji goo, a sendiri bee maajum. A sendiri bee rewɓe maaɗa wooɗɓe ɓe marnoɗa goo. Wa lam yabqa ma'aka illa amaluka, walaa ko luttani ma hannde illa kuugal maaɗa tan ngal kuunoɗa. To ngal boongal ma kangal yaadata, kangal yaarata ma aljanna. To ngal kallungal ma kangal yaadata, kangal yaarata ma hiite, Allah reen en. Hannde kam ndama a fuɗɗi ngeendam ɗam hakiika, ɗam timmataa. Was-su'alu huna, ƴamɗe ɗe haani ƴamen haa ɗo: Madha a'dadta li qabrika wa akhiratika min al-ana? E ɗume siryaniɗa kuleeri kabriire ɗo? Kabriire ɗo ɗon mari kuleeri ɗuuɗɗi. Ɗume siryaniɗa kabriire maaɗa? E ɗume siryaniɗa alaakhira maaɗa? Hadhihi haqiqatun tahtaju ila ta'ammul. Ɗo wi'ete goonga, haani ɓii Aadama marɗo hakkiilo fuu taskito kam. Lidhalika ihris alal fara'idi, an-nawafili, sadaqatus sirri, amalun salihun, salatul layli, la'allaka tanju. Ngam maaɗa deerɗam, ngam maajum deerɗam, eelan laaɓɓingo farillaaji maaɗa. Eelan ɗuuɗɗingo nafilaaje. Eelan waɗugo sadakaaji sirri. Eelan kuuɗe booɗɗe. Eelan juulugo jemma. Ɓadiima ta a ɗon waɗa non man a hisan. In sa'adta alat tadhkirin nasi bi hadhihil maqalati wa anta hayyun al-an, satajidu athara tadhkirika fi mizanika yawmal qiyamati bi idhnillah. Nde a laati aan ɗo jotta a geeto, a maayaayi, to ni a walli bee bi'ol am ngol ɗo siftinorgo himɓe bee maangol, a tawan mbarjaari siftinorki maaɗa may haa kiilooji maaɗa nyalomaare darngal. Joomiraawo wii: "Wa dhakkir fa innadh dhikra tanfa'ul mu'minin." Allah wii Annabiijo sallallahu alayhi wasallam, siftinor, ngam anndu siftinorgo nafan mu'minin. Ko kaɓeten, mbolweten ɗo pat, ngam heɓa himɓe ngaajitoro bee maajum. Allah boo yeebataako ɗum. To ngam maajum enen wolwooɓe, Allah warjoto en. Wolwanaaɓe boo, seko walaa ɗuuɗɓe nder maɓɓe laatiiɓe mu'min'en nafitorto bee maajum. Ta a nani goɗɗo aayaaje Qur'aanu njanngaama, hadiiseeji njanngaama, konnguɗi moodiɓɓe mbolwaama, ɗum nafaay mo ni, to nden kam o walaa nder jama'aare mu'minin. Allah waɗa en nder mu'minin. Limadha yakhtarul mayyitus sadaqata law ruji'a lid-dunya? E ko waɗi maayɗo suɓi sadaka to ni o lornanooma haa duniyaaru? Ngam woodi haa Allah wii en, maayɗo wi'an, taweno ni lornanooma haa duniyaaru waɗa sadaka, kama qala ta'ala: "Rabbi lawla akhkhartani ila ajalin qaribin fa assaddaqa." Joomam, ko waɗi ni a sabbitinaayi yam seɗɗa haa ajal ɓadiiɗum, heɓa mi waɗa sadaka? Wa lam yaqul, maayɗo man o wi'aayi, li a'tamira wala aw li usalli aw asuma. O wi'aayi, Allah am sabbitina yam ngam mi waɗa umra, ko boo mi juula, ko mi suumo. Qalal ulama, moodiɓɓe mbii: Ma dhakaral mayyitus sadaqata illa li azimi ma ra'a min athariha ba'da mawtihi. Maayɗo innaayi sadaka ɗo illa ngam o yi'i mawnugo mbarjaariiji sadaka man ɓaawo o maayi. Fa akthiru minas sadaqa, nden kam ɗuuɗɗinee waɗugo sadakaaji bee noone maajum. Wa min afdali ma tatasaddaqu bihi al-ana ashra thawanin min waqtika li nashrika hadhal kalami bayna, bi niyyatin nushi. To ngam maajum deerɗa, ɗerewol ngol, ngol nanɗa ɗum waaju on waɗa haa ɗo. Ngam maajum ngol ɓurataa minti 10, a yerɓanan soobiraaɓe ma. To yerɓan soobiraaɓe maaɗa nafitoro bee maagol, Allah riske mbarjaare, Allah riske mbarjaare. السلام عليكم ورحمة الله. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا. إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.